Kay zambuka llullura. Kay zambuka llullu llullura kashka. Mishkita rikurinchik. Kayka llullu llullura kashka, muyuta llukchinkapaka na alichu, kaytaka sakinara kanchik, matiyachun, pukuchun. Kay zambukush ña. Kayta kunanka hapikrinchik ña. Kay zambuku pukushka. Kay zambuta hapishpa ña takashpa muyuta llukchikrinchik. Hinashpa kay muyu llukchishkawanka ña papakunata hapinkapa, yuyukunata hapinkapa, achukchakunata hapinkapa ña. Kunanka muyu llukchinata rikurinchik. Hinashpa papapi muyuta hapishpa mikunkapa. Kaymi zambu muyu. Kayta kamllakrinchik. Kashna kallanakupi killushpa kamllashpa, rumikupi kutashpa, achuchawan papawan mikunchik. O kamllawanpash. Mi burrito. Ña yanushka, llukchikrinchik. Qué pobre hermanito. Kunanka muyuta kutakrinchik achuchapi hawinkapa y papapi hawinkapa. Primero kachikuta churakrinchik, utsa kutarichun. Chaymanta muyuta churana. Mishki mishki kakmi mikukrinchik papawan, achuchawan hawishpa. Gusto mikushun. Kampa makintira kutayman, cuidado. Ay. Machito mío. Muchas cosas. Ashakuta más. Ashakuta ashtawan. Ya, chaylla. Ya, chaylla. Kashna ladoman hicharihukshna cucharakuwan allilla tikrachina kanki ma chawpiman. Cebollawan, ajoswan shina muyuta timpuchishpa hapinalla kan. Kunan kutinyan kashnalla hapishpa mikukrinchik. Vacata apamikurka. Uchu muyuta rurankapapish shinallata kay uchuwan muyuwan chapushpa kutana. Chay uchu muyu mishki mishki llukshin mikunkapak. Con huevo también. Se mezcla, ¿no ve? Arroztapish muyuwan mikunalla. Y también con huevo.